जय धर्मेस, जय चाला, जय सरना। सरना संस्कृति प्रवचन चैनल नू होरमर गे स्वागत रई। नीम एकासे रअदर, दवले रअदर मला? एन गा दवलेम रअदन, और एन निम्है मझी वीडियो कमआ काला लगदन। इन्ना नम्है फग्गु परब हिके, तो फग्गु परब गही बारे नू एन निमन तेंगा काला लगदन। फग्गु परब गही ढेर बग्गा शुभकामना। हुरमी परब त्योहार गही, हुरमी भगवान गही आलर पूजा नन्नर, आ पूजा नन्ना गही ख़ोख़ा कुछ ना कुछ खीरी रई। अन्नेम नम्है फग्गु परब गही भी कुछ खीरी रई, तो एन निमन जे अख़दन अदिन तेंगा काला लगदन। एंग्है ती गलती भी मना ओंगी, या तो नीम जे खीरी मेंजका रअदर, आ खीरी एंग्है खीरी ती अलग मना ओंगी। तो लगे एन खीरी ओरे ननालदन, ध्यान ती मेनके और दवले लग्गो तो जरूर होरमर हेद्दे खटके और जरूर ई चैनलन पसंद ननके, लाइक ननके। तो ओरमर जय धर्मे। बअनर कि बहुत पहले ता कत्था हिके, नम्है आलर पद्दा नू रआ लगियर, तो पद्दा गही कुटी तरा ओन्टा कोहा ले सिम्बाली मन्ने रहचा। आ सिम्बाली मन्ने नू ओन्टा कोहा ले शैतान गिधी रूपे, राक्षस रूपे आद रआ लगिया। और आ गिधी पद्दन ता आलरिन गही, आलर गही अड्डो मनखा, फेर किस्सिन और सन्नी सन्नी ख़द्दारिन पिटा पिटा मोख़ा लगिया। आ गिधी, शैतान रूपे गिधी बहुत शक्तिशाली रहचा। अदिन ने हूँ लवआ पसआ पोल्ला लगियर। होरमर पद्दियर इल्चका रआ लगियर। अवती पूरा पद्दा परेशान रहचा। एकअम अदिन लवना गही कोशिश नना लगियर, लेकिन अदिन लवआ पोल्ला लगियर। तब होरमर मिलरर जुलरर की धर्मेस ती गोहरारर कि हे धर्मे, ई शैतान ती एमन बछबआ। एम्है पद्दा नू कोहा ले शैतान बरचकी रई, ईद एमन उज्जा उक्का दव लेखा सुख शांति मा रआ चिआ लगी। एन्ने बअर की धर्मेस ती अर्जी बिनती नंजर। ख़ने धर्मेस ओन्टा कुक्को ख़द्दस गही रूप नू बरचस, छोटे कुन कुक्को ख़द्दस गही रूप नू बरचस। और एरते एरते आ सिम्बाली मन्नेन ता शैतानन तंग्है तीर धनुष गने लवचस चिच्चस। लवअर की अदिन पिटियस चिच्चस। लवअर की पिटका ख़ोख़ा आद आ मन्ने नुम रहचा और आद चआ हेलरा, ढेर उल्ला मना लगिया ख़ने आद चआ हेलरा। ख़ने फिर पद्दा नू तरह तरह गही बीमारी गुट्ठी बरआ हेलरा। आ चअना ती आलर गही उज्जना मुश्किल मना हेलरा। ख़ने फिर धर्मेस ती गोहरारय कि हे धर्मे, ई गिधिन गा ओन्टा सन्नी कुन ख़द्दस पस्सस दरा पिटियस चिच्चस और अदिन एम आ मन ती एकासे एत्तओम? बहुत कोहा गिधी रई, अदिन एम एत्ता पोलदम, से एम एन्देर ननोम? तब धर्मेस अयंग चाला चाल चिई और आरिन अदिन बस्सा गे धर्मेस चाला अयो पेसी और बई कि बसनन ती मुन्द नीम ख़ेख़ेल डंडा कट्टके और एंगन गोहरारके, एन्ने बअर की बई। और अदिन बस्सा गे नीम जितना भी निम्है एड़पा नू बुसउ रई, नीम पइयाँ ती बछरआ गे नीम बुसउ गुट्ठी अटका रअदर, अबड़ा हुरमी बुसउ गुट्ठिन ओन्दरके और आ सिम्बाली मन मइय्याँ नीम, सिम्बाली मन गही किय्यन गुसन नीम डंडा कट्टके और डंडा कट्टका ख़ोख़ा नीम आ सिम्बाली मन नू हुरमी निम्है जे बुसउ गुट्ठी रई, पकसा गुट्ठी रई, नीम जे कुछ भी पइयन ती बछरआ गे नीम अटका रहचकर अदिन नीम ओन्दरके और अदी मइय्याँ नीम लदअर की तीन भौंरी किर्रके और किर्रर की नीम अदिन तीन छेव नू एंग्है नामे नन्ते हुए नीन अदिन खंडके चिके और आ चिच्चिन नीम होरमर सेकरके होले इन्नन तिम पइयाँ मुजुरओ कालो एन्ने बअर की बाचर। ख़ने एन्नेम नंजर की होरमा पद्दन ता आलर मिलरर जुलरर और जितना भी तम्है डिसना पटिया नू बुसउ रहचा और पकसा रहचा, अबड़ा गुट्ठिन, कंक गुट्ठिन, हुरमिन ओन्द्रर की आ सिमबाली मन मइय्याँ लदचर और धर्मेस गही नामे ननर की तीन भौंरी किर्रियर और किर्रका ख़ोख़ा आ सिमबाली मनन तीन छेव नू खंडर की टिड्डर चिच्चर और अइय्या जे चिच्ची लगिया, आ चिच्चिन होरमर सेकरर और फग्गु गही ख़ोख़न तिम नम्है जे पइय्याँ रई अद भुंगी काली और फग्गु चिच्ची सेकरका ती शरीर ता बीमारी भी भुंगी काली, एन्ने नम्है पुरखर बआ लगियर। एन्ने ख़ीरी रई। अदी गही ख़ोख़ा आलर सेंदरा बेचा कानर। पद्दन ता होरमा आलर फग्गु गही दूसरा उल्ला पैरी बरी, पैरी मनी काली होले होरमर सेंदरा बेचा कानर। और सेंदरा बेचर की नन्ना नन्ना गही जानवरन पिटनर दरा ओन्द्रनर। इकला नम्है आलर सेंदरा बेचा कानर अउलन तिम नम्है अयो बगर ना कुक्कु बागरनर ना एड़पा एरनर ना चाली गुबारी एन्देर हूँ मल नन्नर। जब आर दव लेखा किर्रर की बरनर कालन होले अदी गही दूसरा उल्ला नम्है पद्दन ता अयो गर हुरमी एड़पा पल्लिन चीचनर मुजरनर एमनर खजरनर और होरमर खुशी मनबअनर और दव लेखा ओन्नर मोख़नर। तो एन्ने लेखा ख़ीरी रई। एंग्है ती तो गलती मंजा होतन, काहे कि नम्है टूड़का मल्ला, बाते बाते कुछ गलती सलती मनी काली। तो लगे एकाने नम्है पुरखर बाचर अन्नेम नमा गे फग्गु मनबअना चाही और जरूर ती जरूर नमा गे सेंदरा बेचा काना चाही। नमा नेग तो जरूर नन्ना लगी, फेरन खेदओत चाहे एन्दरा नू खेदओत, लेकिन सेंदरा गही रूपे नू नमा गे जरूर अदिन मनबअना चाही। तो लगे दव लेखा नाम फग्गु मनबओत, नाम होली मल मनबओत। होली ती पहले ती नम्है पुरखर फग्गु मनबआ लगियर और फग्गु त्योहार नम्है ख़ेख़ेल डंडा हिके। ख़ेख़ेल डंडा कटका ख़ोख़ा नम्है पुना साल प्रवेश मनी, पुना साल बरई, नया चान बरई। चैत महीना नम्है पुना साल हिके। औंगे इदिन ख़ेख़ेल डंडा, नम्है फग्गुन ख़ेख़ेल डंडा हूँ बअनर। एकसन फग्गु खंडरई असन पहले ख़ेख़ेल डंडा कट्टनर। अदी गही बाद नू असन डिंडा सिंबली गड़नर और अदी मइय्याँ बुसउ लदअर की अदिन डिंडा आलर दिम खंडनर एन्ने बअनर, तीन चक्कर लगार तीन भौंरी कुद्दर की। तो लगे होरमर गे औरोंग हूँ एन फग्गु परब गही दव बाखदन। होरमर दव लेखा रअनेका, होरमर गही रोग दुखन ई फग्गु चिच्ची होअनेका और ई बिड़ना गही उल्ला हूँ दव लेखा मनानेका। तो होरमारिन औरोंग हूँ नम्है पुना साल बरआ लगी। पुना साल नम्है ख़द्दी परब हिके, फग्गु कालो फिर ख़द्दी बरओ। तो नाम फिर खुशी मनबओत। दगे होरमारिन औरोंग हूँ सौंसे जात ती जय धर्मेस, जय चाला, जय सरना, दव लेखा ख़द्दी मनबआके, जय धर्मेस।